Đung vêl, ăm ñi a ma jubăr chăng he, ngkoh nhŏng la chương trình truyền hình kang Pakoh Pakoh he, nda Báo ăña Phát thanh Truyền hình Huế nư. Đung vêl, ăm ñi a ma jubăr chăng he, ko lư pơtăt ri tui bôn đa tă, tŏ klâng chủ trương, chính sách nda Đảng ăña Nhà nước. Wi ri tui bôn đa tâm ran por nda klâng cấp ủy Đảng, chính quyền te mương, wai pơtăt ri tui bôn đa tă tŏ prăk tơrmong nda mương Pakoh mbiă tikuai nda thành phố Huế neh, ndong ănu bôn ri tui jor săr lư ro jin nư. Ân lư, ko đei wi ri tui klâng ri tui a ri vêl, tikuai ni bưm nda rpuk rva, ma đei wi nong ri tui bôn rchung tâm a lưng chính quyền nda mương he. A jên o ña i bôn đa pi patô, tâm tŏ tŭ klâng noh pernai, bi klong pruă tơmpă. Ta por a tikuai jăn, ña tui bôn pasiar pi khâm tâm ngot kidit. Đung đok kadâng, tâm tŏ tŭ krepeh khet tong. Ta a bôn mương Pakoh mbiă tikuai ta lơi ngai u jor săr pi lư jin nư, ngkoh hơ nhŏng ma kơmao. Mương Pakoh, thành phố Huế, wi 70% dân số ko đei mương Pakoh mbiă tikuai, ko Pa Cô, Tà Ôi, Cơ Tu, Pa Hy, Vân Kiều. Đăng neh, tiên tŭn địa tŭ wi tŏ a bơh hăn kidit a jong nda thành phố Huế. Klâng kumon neh hơ nô, a lưng ăni kơchoh tă klung pruă tơmpă, tikuai jăn tŏ tŭ klâng vêl, klâng xã mương Pakoh mbiă tikuai ko kuai ăña ndong ân u đa jon i hôm tŏ krang ni parưh kinh tế nau mương. Ân lư, ko wi ri tui bôn pi pasai a ưn tă pruă tơmpă nda lãnh đạo chính quyền đăng mương. Bok i tui a lưng klâng a ri vêl, tikuai ni bưm klung rpuk rva, wai klâng a bơh jăn tŏ tŭ mương koh, đăng neh kuai i tui tal tơka, ti lăt ngot kidit, jor săr parưh kinh tế. Các già làng, người có uy tín trên địa bàn A Lưới đã phát huy được cái vai trò, trách nhiệm của mình, ủng hộ, nắm được các cái chủ trương, chính sách. Klâng a ri vêl, tikuai ni bưm đăng mương ko kuai i tui bôn đa tă parui tŏ tŭ krepeh pruă tơmpă nda to. Bôn đa chom klâng chủ trương, chính sách, pháp luật nda Nhà nước, a jên i pi patô, rchung pachô a kai a em klung đung vêl tŭn tă a lư kray chủ trương, đường lối nda Đảng, chính sách, pháp luật nda Nhà nước. Ten neh hơ nô, tŭn tă klâng chương trình mục tiêu quốc gia đăng mương, klâng a ri vêl đei rchung katŭk a kai a em tŭn tă tâm tŏ tŭ pruă ăni parưh kinh tế xã hội. A jên bôn tă i mo a lư o tŏ tŭ prăk tơrmong a đa tikuai jăn klung đung vêl, bôn pasar pi jong, pasiar tui lĕ a bơh hăn kidit. Thực hiện các cái chính sách của Đảng, Nhà nước trên địa bàn huyện nói chung và trên địa bàn xã nói riêng. Thì đây là một vấn đề mà trong Tŭn tă chủ trương nda Đảng, chính sách, pháp luật nda Nhà nước, a lưng a ri vêl ko he ko đei ngkŏ pha i tă, kơ đei ngkŏ tă, đung parui tâm tinh thần trách nhiệm. I patroi kông reng a lư pưt tŏ tŭ pruă ăni pi patô, i pachô tikuai jăn tŭn tă klâng chủ trương, chính sách. Năm ăn tô wi tui klâng noh ăni bôn đa chom koh, ko đei i por tâm tikuai ta vêl nda tô ngkoh, i bôn chom tui. Teng koh tikuai jăn ma lư pơtăt i tui rchung tă tâm tŏ tŭ klâng noh pruă, a jên a pasar pi pêng tâm đung vêl ta lơi ngai u jor săr. Klâng cấp ủy Đảng, chính quyền tŏ tŭ klâng xã mương a Pakoh mbiă tikuai lư pơtăt i tui bôn đa tâm ran, chỉ đạo, i tă quy chế dân chủ tŏ tŭ cơ sở. Bi klong ăn klâng i tui a ri vêl, tikuai ni bưm, jên jăn chom, jăn ban, jăn tă, jăn tring nhong. Te mương ma kuai i tui lư rlăng i bôn đa pi tâm bi chủ trương, kế hoạch ăni vay vốn, ăni parưh pruă tơmpă, dự án ăni jel a lih loi kil patôi tâm kơnđinh, ăni đai kutiek nông nghiệp, phương án ăni chuyển cơ cấu kinh tế, chủ trương ăni xây dựng thôn ăn tơme, klâng noh ăni jăn ban ăña ăni rchung kuăt, đe ngă wi kuai i tui chính quyền đa tă pi jên. Ân lư, ko pi ră ăni reh tâm a boh kidit, mưk ăni por patroi tâm i xây dựng hạ tầng nông thôn, i xây dựng quy chế vêl văn hóa, i bầu trưởng thôn, ban thanh tra nhân dân. Anăn kuai tui cho ngô hưu ma đảng viên Nguyễn Thái Chăng, tikuai ăni bưm nda vêl Ta Ay, xã A Lưới 1, đei yoh i ngai ma nô bôn a ngô tŏ tŭ pruă ăni pi patô, pachô tikuai jăn ăni tă pi bêng, jên i bôn i tui parưh kinh tế a boh. Tikuai tơ klung vêl i tơrlăng rmoi ko tikuai bưm klung rpuk rva nda Pa Cô, xã A Lưới 1. Pruă ăn mo te mương koh, kuai vŏ đei nong ñă tă pi patô tâm đa tikuai jăn rchung tă. Trong thời gian vừa qua thì đối với già làng có uy tín á, thì cuộc vận động người dân phải tham gia đầy đủ các cái phong trào. Ten neh nô, a lưng a ri vêl, tikuai ni bưm đei rchung pachô tikuai jăn i tŭn tă klâng chủ trương, chính sách a lư pơtăt nda Đảng, Nhà nước đa patô. Klung koh wi chính sách a đa tikuai jăn ăn kidit, chính sách ăni tă i mo a jên i bôn i tui ti lăt ngot kidit. Weh tikuai te mương he, đeng koi khe soh tă aje. Klưng noh ăn i kop i pi patoh tâm đa tikuei dân, ma kua reh wel tikuei ni bơm pi patoh, mbo i sang a lưng chính quyền. Iên i bôn i tui đa ta, pi ră pruă ăn i bôn patoi tame, tâm nôm tơnoh, pơnăn i chiăm, i parưh hạ tầng nông thôn, i ta klưng dự án tŏ tu đung wel, i parưh dịch vụ, đung đa kađưng khet văn hóa. Klưng noh ăn tikuei dân ti ring nhong, bar kađưng ma đei nong đei tui bôn đa ta klet nkoh. Wi kơrpeh ăn lư, ăn lư nkoh, wei giám sát klưng dự án nhà nước đầu tư, lưng tikuei dân patroi kinh phí. Đây là một người uy tín đối với đồng bào dân tộc thiểu số, thì người uy tín phải biết được về chủ trương. Tikuei ăn wi i bơm a lưng tikuei đa mương Pakoh mbiă tikuei. Kông kọ đei chăm đa tŏ tu klưng chủ trương, chính sách đa Đảng, pháp luật đa nhà nước. Bơi pi patoh, rchung pacho tikuei dân i tun ta. Dân i bôn i tui đa ta klưng chủ trương, klưng kế hoạch đa xã, đa wel, a lưi pơtât đa đe. Ăn lư u jon i hôm, pruă ăn i parui kơrpeh đa reh wel, tikuei ni bơm, klung mương Pakoh mbiă tikuei, tŏ tua nga mương koh thành phố Huế. Kua u đa awai, u đa paklăp loi, tâm mâu pa ti, ăn lư tơrưng klung klong ăn i ti ring nhong, a lưi kơsiet tŏ tu cán bộ, đảng viên, tŏ tu klưng cấp ủy Đảng, chính quyền đăng mương koh. Patroi phin pi khâm, thin tâm tŏ tu an ninh chính trị, a nha bôn ki soh parưh kinh tế, xã hội, tŏ tua nga mương koh. Wi ta por ăn lư pưt, tâm te klưng a reh wel, tikuei ni bơm, ko kua ti ta por tu klưng a boh dân ăn ăt tâm tŏ tua Pakoh, thành phố Huế. Kua tal tâng ka, i bôn ti lăt kidit, ta a bôn pơnha sŭk. Tâng ti hăn i choh trưng, a nha klưng noh lŏng ni cha kôlai. Tikuei dân đăng neh ma kua i tui ta awai, klưng i tui rơmai kinh tế, pi ră ăn i choh tria, i choh sâm, ta pi pơh trăng ta ăn i chiăm krok, alik, lăng i đầu tư tŏ tu pruă tâm pă khet. Ăn wi i tui u đong patoh tâm tŏ kơrpeh kinh tế a yong. Kinh tế đời sống, đặc biệt là công tác xây dựng phát triển kinh tế ở đồng bào. Tuy hiện nay là có thấy như thế, nhưng mà cái đi vào thực chất để 100% các cái hộ như là có thu nhập cao thì còn khó khăn. Tikuei măng he kơ đôi yol đi tu. A dân i bôn i tui parui pơnge tâm ten ta por na Đảng, nhà nước. Kua reh wel tikuei ni bơm, ăn kọ a nong i tui bôn pi patoh i tun ta tâm a đa tikuei dân. Wi bôn đầu tư ăn lư tâm a đa ntra ni niêng. Ma đei a wi i tui tŏ tơrưng ăn đah i ta, ti lăt đi tu. Patoh pơrngih tâm bi klong ăn i ta ăn koh. Kua đei bôn i tui ti lăt đi tu ngot kidit. A lưng hin A Lưới ăn tiĕ, tŏp rơmai ăn i bôn parưh kinh tế ăn lư nkoh, lư pưt ta por tâm tŏ tu pruă ăn i ta chương trình ăn i pasiar pi khâm kidit, kĭ chăt tâm lưng xây dựng nông thôn tâm me đăng mương, kua djơ̆ bôn pli tŏ tu kơrpeh ăn lư aje, tŏ tỉ lệ a boh ăn kidit ma pưt siar. Koi koh, tơlơi kơse 7 kơma 2024, A Lưới kua Chính phủ đŏk phê duyệt ti lăt ngô klŭng danh sách huyện ăn kidit quốc gia, kơlŏk kơma 2021, 2025. Yua la lưng hin năm đŏng ăn tiĕ, klưng wel nđa mương a Pakoh Kơtu ăn kua djơ̆ tưi bôn đŏ tă, kăl lư plih chuẩn nông thôn ăn tâm me, a lưn plih 19 tơnêng 19 tiêu chí xây dựng nông thôn tâm me kơlŭng kơma 2024. Bi tŏng koh, u đŏng pă tŏ tâm mương Pakoh năm đŏng bôn vaih tâm tŭ ăn lư trai nđa toàn quốc, bi pran xây dựng nông thôn tâm me. Mương Pakoh mbiă tikuei nau Kơtu ma bôn tâm đŏng parưh, lư rlăng, năm ăn tring tâm a lưng klưng mương ăn kơnoh đăng chung ca nước he. Thì bà con mình vận động chung đúng theo tiêu chí từ xã đến thôn, nhất thôn. Tikuei dân kơ đei rchŭng tă krai tâm bi tiêu chí, te xã tŏ tơ wel. Wel baha mbŏ đei tưi rchŭng tă tâm nông thôn tâm me. Tiêu chí a mơh ăn plih kơ đei mbŏ đei tưi rchŭng tă i pă tŏ o krai, kănuăt ăn đa kua rangu. I bon hôm ma limo ïtưi mara ni joh kham nda mương tŏ ta Pakoh to. Klâng reh wel tikuei ni bưm ma lĕ wei tơ adoh kale đĭ tuh. Nong ïtưi puk tumuh i pachok tikuei dân chăm patui tŏ tu pyrngih. Ten i ta kinh tế tŏ ăn i pi pitah tâm bar tŭ pan ăn lĕ kơt kan. Wi ïtưi i bon kil tame anhan jor ser tâm lưng kinh tế nda boh hapeh nda mương. Ten koh tikuei dân ma wi ïtưi tơrưng katuk. Ka nha lư pơtat ïtưi i bon đa ta tâm tŏ tu klâng kanuat nda to. Tikuei mương Pakoh i wi nim lam ăn tal tơka i ta a bon kinh tế wi kơrpeh. Mri jol oi bon ïtưi đa ta tŏ tu pruă ăn i đong đŏ kadâng khet văn hóa. Neh kumoi pel, ani ta apa tŏ tu pyrchăt tro nda tikuei mương Pakoh tŏ tu wel ta xã A Lưới 1. Koi wŏ reh wel i wŏ long nda pi pasai. Klâng tikuei an lưn nur long, bi klong koh tikuei ta wel ma wi ri ti bun acham nda tŏ tu pyrtük. Pruă ani ta tâm bi khet tong nda mương Pakoh to tŏ ani chăt tro pi ră mol. Em rất là tự hào khi em là người đồng bào của dân tộc Pa Cô. Thứ hai là mình là người trực tiếp tham gia vào lễ hội này, thì em cảm thấy rất tự hào và rất là... He em lưn nur lom, koto ma đei klam tikuei nda Pakoh Pako. An lưn, koto aja ti tikuei ani bun đa rchung ta tâm đang rion ne. Em lưn bui, tŏ an to tikuei pang tơme, i bun ti chăm kadâng, đong đŏ tâm kơrpeh khet tong nda wŏ a am, đa ta a wai, lưn pưt kơrpeh nda Pakoh Pako. Đa koh an lưn pưt, kanưh ha lưng he em. Ih winim lama em, ma đa yol i đa mal chunka tong pang tơme. Đe nong nư tui i bun đa rchung, anhan i bun tơploh pơrsoi. Yin nong nư tui i bun đong kadâng, đong đŏ tâm kơrpeh khet tong nda Pakoh Pako to. Thì theo tôi á, thì thật sự cái này á, cả nó lãng quên rất lâu rồi, thì bây giờ chỉ cần thiết là từ sau Kơhôm đan neh, koto ïtưi đa aloi aja. Koi koh, an ten neh heno, tŏ tu mamat pitâng. Ma lei mo ke chau đei yư, ngkŏ đei đong đŏ kadâng tâm tŏ tu kơrpeh nkaih, nda rion neh, pi ră mo. Yin to wi hôi bun đa ta apa, anhan i đong kadâng tŏ tu khet tong koh. Koh đa koh aja tưi, noh an o jap aja neh. Ti khe pruă ani kisoh i đong đŏ kadâng khet văn hóa phi vật thể. Klâng reh wel, tikuei ni bưm. Đe yol ïtưi đong đŏ, lem mo ïtưi lăm đung khet tong nda đung wel. Klung koh, đung mong nda Pakoh Pako, đung gel nda mương Katu, anhan đung rong nda mương Taôi. Koh đen tŭ, ani bun i đa pi khâm kơrpeh puk rwa. Ingen neh, tŏp tikuei Taôi, Pako, Katu, an lưn chăm tâm bi tong rmai, ani kloh ma mok tŏ tu đung nda wel. I kloh rmai, an tơran tâm bi khet tong văn hóa, wi hôi bun đong patŭ. Alem mo ti kơrpeh, lưn kanưh ïtưi, ador puk rwa, bi pâng jơ nda rbang kutiek tơroh ngkoh. Tŏ tu jang prah, moi a lưng an klâng ïtưi noh kơnoh ni, ma lei a wi klâng an nang. An lưn, koh koh điều kiện kinh tế xã hội nda mương Pakoh ma kua ïtưi ta kil ndai beng ni. Tikuei pang tơme ma ket anem tưi i ing, lăng ket anem tưi i bun đa tơrmuh, ajen i bun cham. Koi koh, tŏ preh wel tikuei ni bưm nda mương Pakoh, đe lưn pưt ïtưi kla, anhan pe ïtưi đong kisoh, đong kadâng, tâm tŏ tu kơrpeh văn hóa, nda puk rwa to. La ji de hdo la chak ro iteng, la iteng di, leng teri, leng ok di. Đung gel koh đe đung nda to, ingat ternah. Tikuei ta klung wel i ta tơnghung đăng neh. Jêh ni bun ti tơrban tâm tŏ tu pruă nda wel. Lăng tŏ tu pruă văn hóa văn nghệ, nong an đah rio aja ni. Đa koh an he mai pachok tâm tikuei ta klung wel. Mbo ïtưi bun đong kadâng aja. Tŏ an ta kil, koh đe lưn ïtưi đa hôm tâm bi klâng noh, an lưn ji ïtưi siat, ten nier nda to, nda tikuei mương Pakoh. Ingen neh, mương Pakoh ma pưt ïtưi bun a tâm ran đầu tư đa ke akon tŏ tu pyrcha pyrtâk hok hanh, i chăm pran huôn, tun ta tâm tŏ tu pruă dân số kế hoạch gia đình. Nhă tơrvôi tâm lưng thông tin đại chúng anhan lưn ha hôi. Koi koh, klâng chương trình, đề án ani pi patŏ bi kiến thức, an ta kliep i parih kinh tế, i patŏ pháp luật, chil ta đar tảo hôn, kua ïtưi ta tâng ka, u đong patŏ tâm kơrpeh, an lưn thin aja. Mương Pakoh ma kua ïtưi bun đŏ kil bi tơmpan đăng pháp luật nhà nước. Ta por ïtưi đa pruă ani quản lý nhà nước, tŏ panga mương koh, lưn tâm wi kơrpeh. Tấm gương á, là của các đồng chí đảng viên là già, là gương mẫu, tuyên truyền vận động, làm mẫu mực. Đinh hong i pi patu ada dân he buôn chom, i ta krai, klưng chủ trương đo Đảng, chính sách pháp luật nơ nhà nước. Đo kuh, ăn lưm bok i tui rchung pran, a dân tikuê dân nơ mương he. Ăn lưm kuh he Pakoh, mai buôn i tui đo tơmong tâm tơme. Bi i tui buôn jor sơr, kuh đei pruă, ăn he ta aja. Bi klong kuh, mương Pakoh, a lưng ni buôn i tui parưh kinh tế xã hội. I buôn i tui đung đo khet văn hóa ăn o dăp. Về đối với miền núi là về cái trình độ năng lực thì có hạn, cho nên là cái vấn đề Đảng, Nhà nước và I ngen neh păt a tơmong đo tikuê mương he, anăn ata Pakoh ma pưt i tui jor rưh aja. Ma đei jol i tui wi kơlăn, pa jok, a lưng klưng mương teklung. Koi kuh, ntŭn neh părno, mương a Pakoh, mương Pakoh mbiă tikuê, nkok đei kĭ soh ta klât nkuh, jên i buôn pisiăk tâm kơlăn, ăn i parưh neh. Wi hôi tông, jên i buôn i tui buôn plih, a lưm mol i tui kơrpeh, ăn lưr rong kuh, klung tong ni buôn đo ta tame, tâm mương a Pakoh, mbiă tikuê thành phố Huế, ta lei ngai u jor sơr, i chăt tâm a lưng klưng chủ trương chính sách nơ Đảng, nhà nước, kơrpeh đo reh wel, tikuê ni bưm, đơi lưm aja. Ching tô wa pen neh, ăn kuai tui tal tơngka, i ta a wai, phong trào, te a bơ ha peh, đung wel, tŏ tu tal mương. Koi kuh, klung tal noh pruă, ta phong trào, klưng reh wel tikuê ni bưm, kuh đei tikuê ăn lưr ro, bet pacheh tâm plo ui kơning, ani ta a wai, anya ni buôn parưh, mương a Pakoh, mương Pakoh mbiă tikuê, nơ thành phố Huế. Đung wel, ăm nhi ama jơ băr chang he. Tăn neh nô, pruă ni bảo tồn, ăn ni đung đo, đung parui tâm klưng kơrpeh khet văn hóa vật thể anya phi vật thể đo mương he Pakoh, ăn đăng mương thành phố Huế neh. Lưm buôn plih tui lưm mo nô, ăn ni buôn đo hôm ni lư aja nơ kơ bui anya chính quyền đo klưng mương a Pakoh, mương Pakoh mbiă tikuê. Moi a lưng tŏp tikuê ăn đei lư chom, tikuê ăn ba bênh ma kuai i tui buôn đung parui tâm kơrpeh, ăn hôi i tui buôn đo ta. Klung pruă ni ta a lih loi, i đung đo ka đưng, anya ni buôn đung parui tâm klưng noh kơrpeh khet văn hóa đo mương Pakoh tô. Đăng neh i tui buôn đo pajor tâm tŏ tu kơning, anya parui tâm tinh thần trách nhiệm đo pang ăn tre. A lưng pruă ni buôn i tui đung đo ka đưng, anya i buôn đung parui tâm klưng noh kơrpeh khet tông văn hóa aja nơ. Ngko he nhong ma kơmang âu. Klưng kơmang neh nô, xác định văn hóa kuh đei nhân tố ăn lư kaih tâm klung chính sách ni parưh kinh tế xã hội. Klưng mương a Pakoh, mương Pakoh mbiă tikuê, kuh kuai i tui buôn đo tâm ran ta tâm tŏ tu pruă, ăn ni đung đo ka đưng, anya i parui kơrpeh khet văn hóa đo klưng mương Pakoh mbiă tikuê. Bi tông kuh, ma kuai i tui buôn plih a lưm mo nô, ăn lư kaih aja. Bi buôn đo tâm ran đo klưng trăn chính quyền, nhận thức đo cán bộ đảng viên, anya phin ăn pưt, kuh klưng trăn nhân dân, bi pruă ni buôn đung đo ka đưng khet kơrpeh văn hóa đo mương Pakoh, ma kuai i tui buôn pasơr lưr lăng aja. Klưng reh wel nghệ nhân, tŏp tikuê ăn lư chom bi khet tông văn hóa nơ mương Pakoh mbiă tikuê, ma đei lư nong i tui buôn đo tâm ran ta. Klung pruă ni buôn i tui đung đo ka đưng, anya ni parui tâm a lưm mo kơrpeh khet văn hóa nơ mương Pakoh. Cụ thể hóa những cái nghị quyết đó rộng khắp đối với các cơ sở, như các làng bản cũng như các cơ quan đơn vị. Tun ta nghị quyết, phòng văn hóa kuai i tui rchung a lưng klưng sa klưng wel, moi a lưng a reh wel tikuê ăn i bưm klưng nghệ nhân. Jên i buôn i tui đung ta tâm tŏ tu klưng noh pruă tâm pă ăn lư. Koi kuh, a lưm mo noh ariêu ăn kuai i tui buôn đo ta a lih loi. Klưng lơp ni tŭp hŭn, dân ca, dân nhạc, dân vũ, điêu khắc, làng nghề thủ công bi khet tông, ma kuai i tui buôn đo pôh. Bi tông kuh, klưng rơmai văn hóa khet tông, i buôn i tui đung đo ka đưng, ăn lư bênh, pơtăt klât hoi a sui. Ăn ro, kuh wel văn hóa khet tông klưng mương Pakoh mbiă tikuê A Lưới, ăn kuai i tui buôn đo ta a wai tâm đăng wel Kăn Tôm, sa A Lưới 3. Wel neh i buôn i tui đo ta a wai, anya ni đung ta a pah tâm klưng noh pruă, kuh jên i buôn i tui đung đo ka đưng, i parui klưng kơrpeh ăn kaih ka nưh đo văn hóa. Klưng noh ariêu khet, ăn kuai i tui mương Pakoh mbiă tikuê đăng mương u buôn i tui đung patŭ tơrvôi ni giao lưu văn hóa đo tikuê dân anya tơmoi. Đăng neh a jên tŭ ăn i ta a pah tâm tŏ tu pruă tơmong khet tông. Ariêu Aza, anya i bun i tui đung đò ka đưng tŏ tu pruă tơmpă ndo khet, pira nen seng tanh, i tanh nai, moi a lưng en klưng noh, măr kanoh ni, măr kanưh, i bun i tui đung đò ndo mương Pakoh biă ti kuê đăng neh. Khi mà em tham gia cái như thế, em luôn thấy là bản sắc dân tộc của mình rất là phong phú và đa dạng. Và bun rchŭng tă tâm tŏ tu pruă Ariêu Aza, wi tâm lưng klưng noh tâm pơk khet, kua em lư bui nor lom, kua ti klam ti kuê năm mương Pakoh Pakô, kua em bun đă chom mương Pakoh to, kua đei wi klưng ti noh ăn lư o djăp, ăn lư kaih, ăn kăp i tă pit. Koi koh, a lưm mo noh pruă ăn đa achai a am đa tă, a nhan wi tui a lưng to i bun rchŭng tui. Kua đei ta por phin, ăn i bun đung đò ka đưng kơrpeh khet văn hoá ăn o djăp ăn koh. Tŏ tŭ klưng să Hồng Quảng, Nam Đông nhăk khet e, a lưm mo thŏ đung găl đa mương Katu, kua kuai i tui bun đa tă a lih loi tâm pơrăn tiă. Bi tŏng koh, patroi phin ăn i bun đung đò ka đưng tâm tŏ tu rmai khet tŏng rpuk rva ndo mương Katu. Bi klong koh, wi 37 tơ niêng 37 thôn ăn wi đung văn hoá. Klung koh, kua wi pe lăm đung ăn i bun đa tă tâm rmai đung găl khet. Klưng thiết chế ndo văn hoá neh nong ăn u đung parui kơning pruă văn hoá tơng hŭng ndo tơ kuê dân. Moi i bun i tui đa tă tâm klưng noh pruă ăn kơnoh ndo nhân dân, klung Ariêu Aza Tết. Đa ni bi đơi dì, đơi a chò, a kon a chầu, đơi dì. Kư lăng păng a kai a chầu, kua đơi i đung đò ka đưng loi, kua khet tŏng đa Pakoh Katu to. Kư lư sor, kua wi tui ta por tâm te klưng pa, djên i bun i tui đung đò a lih loi đung găl nơ wel a sang he. Klưng pruă ni nghiên cứu i sưu tầm dân ca, dân nhạc, dân vũ, ma kua i tui bun tă pê bêng. Tŏ ta nga lưai, klưng nghệ nhân a reh wel ti kua ni bưm ma kua i tui bun đa sưu tầm, nghiên cứu tơ niêng 12 thể loại dân ca, 12 dân vũ, 15 nhạc cụ khet tŏng, anya ta a vai klăt 10 chương trình nghệ thuật dân gian, ni parap tâm đa cán bộ anya dân đăng mương rchŭng pơrsưng klưng kuok liên hoan ăn pưt i tui kua thành phố, trung ương tă. Hi ta ôi ma nơ, la ka djai tăt thủ tục, la ka chao mi mot ăt đing, la djai tăt thủ tục. Mbok rchŭng tă a vai, nau ma đei wi ti patroi, tien pră. Ti kuê ăn wi pưt ket, kua đei patroi, a lưm mo ăn wi na to. Pưt ket, ma đei hôi, năm ăn sang êm lom, a lưng wi trách nhiệm, mbok. Bi klong koh tui, i bun i tui pahôm tâm tŏ ni tơlang rmoi, a lưng ăn mbok i tui tă tâm tơpruan ket, tŏ tơpruan pưt. Ma hi mơt ăt đing tơmê ni kơnh, wa pê Bình Dương, ngai pơs ngai khoan, ngai tăk wăt, ngai brau breu ni kăt, a đô ăt kơt đing. Tŏ klưng nai rchŭng tă tâm riu, ni mot đung tơmê. Wi a reh wel, ti kuê ăn a iu tơk bai. To hô ma nhai tun tă. Bai wi ti bun cham, ta tun neh pơrno. Hôi ta a lih loi, tâm tŏ ăn wi ti đung tơmê. Kư lư bui, kua wi ti bun đa cham tâm rmai khet văn hoá, nau mương ta ôi to. Ăn kuai i tui, a wŏ a am, i bun đung đă ka đưng. Djên i bun đung pi patŏ, tŏ hoan neh. Ti kuê mo, ma đei nkŏ đei wi ti tun tă, tâm pi răng koh. Djên a nong ti bun đung đă, i patŏ, tâm ma đa păng ta tun. Đăng huyện Nam Đông tiă. Klưng kơmon neh nô. Tê mương ma nong ti bun đung tă. Por tâm tŏ tu klưng nô. Djên i bun ti đung pasar pejong tâm tŏ tu tơrmong văn hoá tinh thần đa mương Pakoh biă ti kuê đăng mương. Tê klưng chủ trương chính sách ăn bok nô trung ương, tỉnh, mương. I bun ti đung tă. Tŏ ăn lư tâm bi a lưm mo chương trình dự án, kế hoạch, djên i bun ti đung tă, a nhan plih kơpeh ăn lư djên. Bi pruă ăn i bảo tồn văn hoá phi vật thể. Hoan neh đăng huyện Nam Đông ăn tiă ăn đa pe, kua wi mŭk lăm pe ti keh nghệ nhân dân gian. Ti kuê ăn cham i tui, bi văn hoá khet tŏng phi vật thể, ăn đa ti kuê mương Pakoh Katu. Pruă ăn i bảo tồn, a nhan i parui kơpeh văn hoá, ăn đa mương Pakoh, ma lư pơtăt ti bun đa tơm ran. Tôn neh, kuai buôn pô 14 lớp ane pi pasai, ƀi văn hóa khet tong, đa Pakoh Katu. Kơ đa ane kapat târ le, ba boi târ a, târ ư, klâng kơdih ƀi pơjing khet. Buôn ane tui đa rơchung klât 370 nă học viên, ăn rơchung soi. Pruă ane bảo tồn, ane parui dân ca, dân nhạc, dân vũ, mă lư pơtăr tui buôn đa tâm răn ta. Muốn hát là nam cũng được, muốn hát nữ cũng được. Hai ông này với tôi là hát nam, mà mình cả cô này là hát là bài nữ. To iêu aje, kông kŏ đei chom ane tui pi pasai alih loi tâm đa kai achau buôn chom. Kô to, kô tui kuai Katu, wi kơpeh khet ăn đai. Kô kai achau, đăng koi buôn chom tui. Jên ni buôn tui đung đă ka đưng tâm tŏ tui kơpeh, nă tui kuai Katu. Mă lei mă tơ tun neh pơrno. Klâng kai achau, ăn hôi đung tă. Mình sẽ cố gắng lưu truyền cái điệu nhảy, cũng là điệu múa và điệu hát của Tun rơchung tâm lưng klâng tŭ ane tă ƀi văn hóa, văn nghệ, lưng klâng ti kuai. Klŭng kô đei wi tui ape vŏ pi pasai. Por tâm em buôn chom tâm tŭ klâng prah, klâng kơdih, đa dân ca, dân nhạc, dân vũ, đa Pakoh Katu to. Ƀi klong kô, em mă đei lư sor klât kô. Jên nong tui buôn đung ki soh tâm ƀô̆, a lưng klâng tâm ti kuai kơnoh. I buôn đung đă ka đưng pi lư tâm tŭ tŭ rmen o jăp nă khet văn hóa kô. Đa kơnoh, pruă ane bảo tồn di sản văn hóa khet tong nă mương Apakoh ƀiă ti kuai. Kô đei mơi noh pruă ăn koi tă. Đa kô ha jên noh ăn lư tơrưng. I buôn tui đung parui tâm tơrưng pran, lŭng rơpŭk rơwa. Ƀô̆ tui buôn rơchung đung đă ka đưng. Anyan i buôn đung parui tâm khet văn hóa đa mương. Klâng noh pruă ane buôn tui đung tă, pi ƀeng pi lư. Anyan tŏ mơ mă đe ngă wi. Koi kô, i buôn tui đung pơtŏ pi ƀeng tâm ƀi pơrngih. Anyan i buôn tui đung parui tâm kơpeh di sản văn hóa đa rơpŭk rơwa. Klâng đon la văn hóa đok tă. Tơnă ti kuai ăn ta krai, jên i buôn tui đung đă, parui tâm kơpeh khet văn hóa, lư rô, đa klâng mương Apakoh ƀiă ti kuai. Jên khâm tâm i buôn đung đă ki toi. Klâng xã mương ale anyan Nam Đông, mă kuai tui buôn đa tă pi ƀeng tâm tŭ tŭ pruă, ni buôn đung pi pơtŏ, i quảng bá di sản văn hóa khet tong, đa mương Apakoh ƀiă ti kuai. Wi tui buôn đa pơrchung, klâng ti kuai tâm klŭng rơpŭk rơwa, ni buôn đa tâm răn, tun tă, i đung pơtŏ, ƀi klong ni buôn đung parui du lịch đa mương. Neh kơ mô pel lưng sinh hoạt văn hóa, đa câu lạc bộ văn hóa văn nghệ, đa Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh xã Nam Đông, kơ i vŏ cựu chiến binh Ariết Ngọc pi pasai. Ană jong ni tuai, lĕ nâng chăm pran, mă cựu chiến binh Ariet Ngọc đe nong ni tui buôn pơrlon, mă tă tâm tŏ tŭ pruă tơmpă, ni buôn đung đă ka đưng tâm khet văn hóa, ƀi khet tong, ƀi klong đa dân ca, dân nhạc, dân vũ, u ki chăt tâm lưng nô buôn tui đa a vai tâm câu lạc bộ văn hóa văn nghệ nă Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh xã Nam Đông. Klưng đoàn viên thanh niên đei lư kơmong tui hŏk soi tâm lưng kơsang khet khen tŏ tui klưng nô nhạc cụ kơnoh ni. Yua lơi vŏ, cựu chiến binh Ariet Ngọc, u đei lư êm lom, pi pasai tâm đa tŏk ti kuai ba bêng. Nhân thể ở đây, các con đem là về phong trào đây thì rất là tốt, từ xã này, từ xã kia. Tŏ iô aje. I chao mă mơh, kô đei pi pasai tâm đa kai chao. Pasai plong khen, kơpăt tơrle, lâng tŏ tŭ klưng pơrjưn ni. I mă lĕ mă ape a chao đei buôn i jư hôi tă tâm tŏ tŭ a lĕ mă noh văn hóa khet đa ti kuai Katu. Em rất tự hào khi được tham gia vào câu lạc bộ, được cùng các bạn trẻ, đoàn viên thanh niên mình tham gia nhiều chương trình, nhiều tiết mục văn nghệ. Em lư nô rlom, tŏ ni buôn tui rchung mot tâm tŏ tŭ câu lạc bộ nă xã. Klung câu lạc bộ, he em mă buôn tơrploh pơrsoi. Wi tui buôn chom tâm tŏ dân ca, dân nhạc, dân vũ, khet tong đa Pakoh to. Em mă tŏ phe ăn ba bêng, đơi ta lĕ ngai wi trách nhiệm, klăt kô. Klung pruă ni buôn đung đă ka đưng văn hóa, văn nghệ, khet tong nă mương Katu to. Ăn lư buôn tôm, kô tŏ noh ăn lư kơmong, đa klưng ti a reh wel, ti kuai ni bưm, klưng nghệ nhân, a nha chop ti kuai ăn ta tre, te mương Pakoh. Klâng pruă ane bôn i tui đung đo ka đưng khet văn hóa, khet tong. Ko kuai tui ta por phin mo ane bôn đung đo ka đưng tâm tŭ tŭ rmai khet văn hóa ane o jăp klâng noh ri o ja. Đon neh ja tui ane um, ane lui tui bôn parưh kinh tế xã hội, ma đe wi tui ta kluih păng đai tŭ khet văn hóa nor puk rva. Aza Koonh thì là vấn đề là rất là lớn. Về vấn đề tổ chức thì các làng đều phải tổ chức. Và bên cạnh đó tổ chức Aza Koonh là vấn đề của ta alih loi Aza Koonh, ko iên wel bôn sor, ko wi tơmua, tro ưm ma panh tơnong. Lăng i sor tâm kumo an ko wi klâng noh ane bui êm a lưng đuk wel. Koi ko tŭ ane bôn đa ta Aza Koonh, hội đồng areh wel ko đe rchung tưng hung ta pơrtam tâm tŭ tŭ klâng noh pruă ane ta. Cho em thì đối với lứa trẻ tụi em thì rất vui khi để tụ họp lại từ các xã vùng xa xôi tụ họp. Kuai bôn hôm i rchung ta tâm ri o Aza Koonh tâm lưng ape wo. Ko he em ma wi tui bôn đa chom tâm tŭ tŭ kơrpeh đo ri o neh. Jên teng ko, tap hen ba bêng, lui chom tâm tŭ tŭ kanưh nkai đo khet tong Pakoh to. I bôn i tui đung đo ka đưng, nkăp pit ne. Tâm pruă ane đung đo ka đưng, ane parui klâng noh nkai, nkanưh bi khet văn hóa đo mương Pakoh mbea tikuai thành phố Huế. Ko đe jol klâng jol ane đia tŭ. Ma đa ko ja tui, noh pruă ane ko đe lui pơrtat i bôn ta. Wi mbo đa tui bôn đa rchung ta tâm đa klâng cấp ủy Đảng, chính quyền, moi lưng klâng tổ chức đoàn thể. Jên i bôn i tui đung patŭ tâm di sản văn hóa đo mương Pakoh. Bôn lih loi tâm lưng tơrmong rơpuk rơwa. Bi klong ko, bôn i tui katŭk kơnênh. Ane lui tui nor lom đo tikuai mương Pakoh mbea tikuai lưng di sản văn hóa. Bôn đa pahôm lom pơlŭng kơnênh đo tikuai mương Pakoh. Bi pruă ane bôn i tui đa ta a bôn tâm păr a tơrmong ane o jăp văn minh. Pơrnha bi khet tong. Ota a wai, a wal ane kanian tâm tơrưng, te to ane la, anyan bôn katŭk, pakluh tâm tŭ tŭ pruă tơmpă. Patroi thin, ane bôn ta pipli tâm kanuat, ane parưh kinh tế, xã hội nơm mương. Đung wel, ăp nhă ma jơ ber chang he. Wi đa tui bôn đa tâm ran nơ Đảng, Nhà nước. Mương a Pakoh mbea tikuai nơ thành phố Huế, ma kuai đa tui ta kil pi bêng đa tui, tŭ tŭ klâng noh kinh tế, xã hội. Klung ko, wi đa tui bôn đa rchung tâm tŭ tŭ klâng a reh wel, tikuai ni bưm, a lưng đo mương Pakoh ni. Ape neh ja ki soh đung ta, đung đo ka đưng, a nhai bôn đung pasai, patŭ tâm tŭ tŭ klâng noh. Noh mon hôi na pe, ma đe nge wi đa tui bôn đo pi patŭ. A jên ni bôn đo, đung đo ka đưng tâm khet o jăp, bi khet văn hóa đo mương Pakoh to. Đăng koh ja tui, ane bôn đo hôm ja nư. Chương trình truyền hình te kang Pakoh Pakoh he, tŭ neh kho en tet ja nư. He lơ ơn pe pla nhong, tŭ tŭ neh nhong lai ăp, oi pe nư.